Ногайлар келгенде, Абдулхамит заманында бизге Истанбулда ногайлардынъ хеп баьрисини де йыйнап алган, сол ерлерден ер коьстерген. Бизди бу ерлерде яшавынъызды яшанъыз деп. Бизим яшайтан, Туьркияда яшайтан ногайлардынъ коьбиси Тузгоьл ногайлары дегенимиз мынав регионда яшайдылар. Тузгоьлининъ кырайында яшайтан ети тане авыл бар, ногай авыл. Бунлар Шекер, Кырккую, Акин, Каракура, Коьстенгил, Сидаметли. Ногайлыкты йойтпадык. Ногайлыкты йойтпадык. Hatta ki şöyle bir şey эди, 1960 сенесине кадар биз ногай оларак хиш бир ябанджыман карышмадык. Бизге атамдынъ айтканы, келгенимиз ерде бес тав бар дейтан эди, сув бар дейтан эди. Джомбойлык, джетсан недир деп айтканымызда онларга, сувдынъ кенарында ясаганларга джомбойлык, тавдан келгенлерге етсан. Едисанлардынъ да оьзи арасында санлары бар. Буннан келген санларга айырылады. Енбойлыклардынъ да оьзи арасында санлары бар. Етсан ерде Шекер бар, Коьстенгил бар, бунлар етсан. Биз джомбойлыкпыз, ногайлар. Бу ерде бизим ногайлардынъ яшавы коьбиси бийдай оьстиредилер, мал карайдылар, кой карайдылар, сыйыр оьстиремиз биз бу ерде. Конушканымыз ногайша, бала не этсин? Ятыятырганда деде, анне, баба хеп ногайша конушады. Турасынъ ногайша конушады, джуьресинъ ногайша конушады, куьнлик ногайша, ногайша конушкан сонъра не этейик? Халийле бала да ногайша конушады. Кишкене бала ногайша соьйлейди, арба ойнаймыз, айдаш, айдаш деп айтады. Олар бир туьрли келип айткан эди бизге, оны эш унутпайман. Кишкене бала айдаш, айдаш деп айтты ма. Мен соннан уьйренген эдим ногай болганымызды. Атайлардынъ айтканындай, номай джуьрсенъ, ногай шыгар алдынъа деген. Яни коьп джуьрсенъ, ногай шыгар. Сен ногайша да билсенъ, бар дуныяга кетсенъ, ногайлар ман анълашырсынъ.